Jilat kullakanaka, arunt'asiñäni chiqansa. Anchitax janiyapuniwa, akax 7 alwapachaw, ukat sarantawayañäniwa kawki, khaysa Guaqui markaru, jikist'añäni wakicht'äwisampi, purt'awayañäni, ukhamat uñjt'añäni jak'atasa, kunjamasa jak'ataski, kunjamas saräwinakasa ukhamaraki, kunanakasa utjarakpacha, taqi ukanakata, ukatwa yatiyataskarakini. Sarantawayañäni. Jilat kullakanaka, puriniwayxtanwa municipio de Tiwanaku, provincia Ingavi markaru. Ukhamawa k'achata k'achata purint'asktan markaru. Puriñataki kawkharu, khaysa Guaqui markaru uñjt'aniñataki, jikist'aniñataki markachirinakaru. Ukhamasti akan uñjt'atawa, kunjamatixa bienvenido a Tiwanaku sischixay, ukatsti saraskakiñäniw, niya akaxa 30 k'atanakampixa purintxañäniwa Guaqui markaru. Sarantakipuniñäni, janiw tuykakipapxätat, sarantakipuniñäni. Kunanakas uñjt'asiniwayañäni, akax pampanakansa chiqansa uñjt'aniwaytanwa, akanxa markachirinakax niyawa, kuna wakichäwinakampis, kuna amtäwinakampis phuqhañchasipkaraki. Sarakipuniñäni uñjt'iri khaysa municipio de Guaqui markaru. Purintaniwayxtanwa Guaqui markaru, uñjaptawa jach'a marka, wali jiwa uñtani marka, thakisa aknämaw sari, asfalto, llusq'at sararaki. Ukhamarusa akaxa capital folclórica de la Morenada. Jach'a phunchhäwiwa akaxa 25 de julio, sapa maraw amt'ataraki, kunaymani akaxa markanakata fraternidad, esta marakas purint'anipxi, khaysa ciudad markatsa ukatxa, akaxa internacional, ukhama uñt'ataraki. Jumanakax yatiptaw juk'ampixa aruskipt'askiñäniwa pachpa jakasir markachirinakampi, jupanakaw qhanañcht'arakistani. Sarantakipuniñäni, yatxataniñäni, jikist'aniñäni jakasir markachirinakampi. Kunjamapachasa Morenada thuqt'apxi, jupanakas thuqt'apxiripachat, janicha, taqi ukanakata. Sarantañäni jikist'iri. ¿Cómo está? Buen día. ¿De dónde usted viene? No, yo soy del lugar. Wow, qué bien. Sí. ¿Cuál es su nombre? Pedro Silverio Alvarado. Don Pedro Silverio, ¿cómo es esta actividad? Me dicen que se está llevando una misa, que cada jueves se va llevando misa de salud. ¿Por qué justamente de salud será? Mucha gente viene con esa fe que tiene a nuestro Tata Santiago, y esta parroquia es, pues, santuario de nuestro Tata Santiago. Entonces, la creencia de mucha gente, la fe que tiene, pues por eso vienen acá, acuden no solamente los jueves, están los jueves, los sábados, los domingos, ¿no? Hoy que está un poco vacío, hay en cantidad de autos que vienen a hacerse bautizar. También vienen los hijos gemelos, por el hecho mismo de que Santiago España dice, por eso Santiago, Tata Q'ixu Q'ixu en aymara, ¿no? Si yo tuviera, por ejemplo, un hijo, bueno, dos hijos gemelos. Así es, entonces le viene y el Tata Santiago le da esas bendiciones, ¿no es cierto? Y mucha gente cree de que es en verdad de que Tata Santiago les ayuda, ¿no es cierto? Cuando uno tiene fe. Por eso mucha gente viene acá, ¿no es cierto? Si te das de cuenta, seguramente esta misa se va a celebrar dentro de media hora, otra misa, ¿no? Unas tres misas dan los párrocos acá. ¿Usted tiene esa fe, ese corazón? No, nosotros lo tenemos como guaqueños, lo tenemos esa fe a nuestro Tata Santiago. Le pedimos, ¿no es cierto? Le pedimos más que todo salud, vida para toda la familia guaqueña, para nuestros hijos, para nuestros nietos. Guaqui es conocida como la capital de la morenada. Así es. En verdad de que Guaqui es conocida como capital de la morenada. Sabe que aquí en las riberas del lago Titicaca ha nacido la morenada, ¿no es cierto? Es prácticamente de la provincia Ingavi, la morenada. Muchos dicen Copacabana. Puede ser que sea, porque hay que hacer un estudio, ¿no es cierto? Taraco también dice la cuna de la morenada, ¿no? Porque ellos han sido los primeros bordadores, ¿no? Pero bordados de, qué te digo, de matizado, ¿no? Muy especial, que por ejemplo en Achacachi y otra situación, a ver, en Iquiaca también por la provincia Los Andes han hecho ese bordado, pero con pura piedra, que las morenadas de esa época, las ropas eran súper pesadas. ¿Y por qué será Guaqui considerado la capital de la morenada? Bueno, pues nosotros en la fiesta mayor de la provincia Ingavi, como es el 25 de julio, lo llevamos solamente, bailamos morenada. No hay otra danza que puedan bailar. ¿Será que aquí haya nacido tal vez una fraternidad? No, fraternidad no. Esto nos han dejado nuestros tatarabuelos, ¿no? Entonces, cada año, por ejemplo, inclusive las misas de fiesta están, pues, catalogadas desde la época que hayan pasado, digamos, un tatarabuelo, ¿no? Mi abuelo, bisabuelo. Entonces, las misas están así. Todos los que pasan vienen así, digamos, a las 9 de la mañana. Eso viene desde mucho antes. No tenemos una idea exacta desde cuándo viene la morenada en Guaqui. Puede ser que sea desde el 1870, 80, no sabemos, ¿no? Pero ustedes siempre lo van conservando. Así, lo conservamos, nuestra costumbre, ¿no? Porque antes bailábamos con plumas de tres amarros, que eran inmensos, que el viento mismo te hacía girar la cabeza. Bueno, como guaqueño, estamos a 20 kilómetros de la frontera con Perú, ¿no? Y al frente es Perú, pasando el lago al frente es Perú. Entonces, invitarle a todos los hermanos a llegar a este jirón patrio que se llama Guaqui, segunda capital de la provincia Ingavi, ¿no es cierto? Aquí se ha batido la marca récord Guinness el año 2014, ¿no es cierto? Donde bailamos más de 4.000 morenos, pero no habían las cintas, han alcanzado las cintas exclusivamente 3.070 cintas, si no me equivoco, porque todos tenían que estar con manillas para saber cuántos están bailando, pero han sobrado en cantidad. Pero se ha batido un récord toda la plaza, se fue de aquí a tres cuadras, todo un círculo, ¿no es cierto? Entonces, pues, invitamos para que puedan pasar, si han pasado ustedes, todavía debe haber unas balsas aquí, de aquí se va a dos cuadritas, es la laguna donde se balsea el moreno el día de la entrada. Después de pasar la entrada, se van a la balseada. Entonces invitamos a toda la población boliviana para que puedan participar año tras año en la fecha 25 de julio propiamente, ¿no? Pero unos dos días anticipados se lleva de acuerdo a la fiesta, porque se lleva viernes, sábado, domingo la fiesta. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, pues, a tu programa. Muchísimas gracias, muchísimas gracias. Agradecerle a usted. Jay ukhamatawa purt'awaytan, mayni jilampis aruskipt'awaytan. Waki markarux jaya marka nakatpachawa purt'anipxi, ukhamarusa nayra laq'a achachilanakatpachawa aka morenadas utt'ayataka markan, ukat taqi chiqanakat thuqt'irisa purint'anipxarak sasa, jupax qhanañcht'awayistu. Ukhamasti jikist'anikipuniñäni mayni markachirinakampis, kullakanakampis, aljirinakasampi utjaki jupanakampisa uñjt'aniñäni. A ver, jikist'añäni mayni kullakampi, jupax velas apt'ata aljt'asiski kullakita. Sí, todos los jueves y sábado, domingo. ¿Qué cosa más que todo se vende? Flor, vela nomás. Esto porque más vienen con fe y a prenderse y ahí vienen, por Tata Santiago vienen. La fe también debe estar en usted, me imagino. Sí, también, sí. Muchas gracias. Ukhamataw uñjt'ataski aljt'añanakas velas qhantayañataki Tata Santiago juparuwa, wali laqacht'ataraki jupanakaxa qhanañcht'apxi. Ukhamaraki panqaranakasa apant'ata iglesia, jach'a iglesia, historias ukhamani aka iglesia utaruxa. Sarantaskakiñäni, uñjt'aniñäni iglesia manqha kunjamapachas, qawqha markachirinakasa uka manqharxa panqaras apt'ata apt'ata, akaxa laqacht'iri Tata Santiago juparuxa mantapxarakipacha, ukanuka tuqinakat uñjt'aniñäni. Waki markata, markanakapa, chiqanakapasa uñjt'atakipuniwa. Aka kunapachasa jiskt'asiñäni. Kunatsa aka qutaxa akham lurt'atapacha. Sapa 25 de julio akansti jach'a phunchhäwiwa apasirakitapa. Tata Santiago juparuwa wali laqacht'ataraki, amt'atarakisa, sasa markachirinakax arst'aniwayapxaraki. Ukatjamawa yaqha departamentos, jach'a fraternidades, aka pachpa La Paz markatsa wali purinuqt'anipxarakitapa. Fraternidades tamanaka, pasantesa, mama, tatanakasa, akax balsanakanwa paskatapxirïtaynaka khurkatiru. Jupanakax wali thuqt'asisa, k'uchi chuymampixa wali, akax qamasampiwa, nanakax thuquntapxtxa, mayt'asa, con fe y devoción al Tata Santiago, sasa jupanakaxa, mayni jilataxa, pasiri, pasante jupaxa arst'aniwayaraki. Ukhamawa uñjt'asiwayi, ukhamarusa uñjt'ataskaraki ukhayanxa mä Moreno, Morenow akax lurt'ataraki. Akax Monumento de la Morenada, ukas lurt'ataraki aka quta taypinxa, ukatxa fe, devoción, ukawa wali chuymanipxi, wali qamasaniw jupanakaxa mayt'asipxarakitapa, ukatxa, taqi kunas nanakatakixa phuqhasiwa, akaxa salud, dinero, amor, sasaw castellano arunx sataraki, ukanakas nanakatakixa utjakipuniw, janiw akaxa faltkita sasaw sapxaraki. Ukhama uñjt'ataski, jichhax sarantakipuniñäni Puerto de Guaqui, kunjamapachasa jikist'aniñäni masi markachirinakampi. Jikxatasisktanwa Plaza Waki markana. 25 de julio, sasawa jilatasa akaxa qhanañcht'anirakistu, ukhamasti p'isqi manq't'asiskaraktan kikipa aka jilatanakampisa. P'isqisti markanakasana juphax acht'ayata, ukhama phayt'asta, sasaw aljt'ir kullakasa qhanañcht'arakistu. Ukhamaruxsa, taqi akaxa markachirinakas manq't'asipinipxi nanakax sasakiw sapxaraki. P'isqi manq't'asisaw akarux, manq't'asiñatakiw purt'aniwaytan Waki Plaza markarux, jilata. Kusat p'isqi, p'isqipinit manq't'asiñas. Wali suma, nayra pachaxas wali p'isqi, wali suma, suma k'ak'ata, lechempi, hay veces ahogadompiraki. Ah, ukatay thurutan aymara jaqinakax, ¿janicha? Jichha wawanakax janiw ukham jaqhapxaniti. Bueno, nanakax nayra p'isqi primeron, pero pit, ukanakax wali suma. Janiw t'ant'ax itjama utjkati, nayraxa pitumpiw taqis jilasipxana aka markanakan, aka camponakan, janiw t'ant'ax utjirikiti. Ukatay jumanakas wali thurusipxta. Ukampi niski, aka caballeroxa, ¿cuántos años tiene? O 72 años. 72 años, sí. Ukhamampi, wali, wali p'ikhukiskiya. Ah, sí. ¿Kunjamas, jilat, jumax akanpint qamasta? Ah, no, aka jurit, o sea, jut sarapxnanaka. Pero akan, aka escuelana, akan kiripxnanaka. Nayrax uka p'isqit parlkatxapxi, k'ispiña, nayra manq'asiñin, k'ispiña, p'isqi warachi, p'isqi, uka suma manq'anay. Phiri. Wallaqi. Nayrax challwax walïnakanxa. Titicacaxa chhaq janiw utjxiti. Juk'at juk'at sarxix chhaqarxapxi. Contam, uka k'ichax yamas yatiskaraktan mundialmente jay akax lupix, istxsix, janiw utjxiti. El problema del pescado es de que ahora, antes era la comida del pobre el pescado, ¿no? Sacaban desde la Titicaca acá en cantidades. Y lo mismo con la quinoa. Lo mismo, ¿no? Sí, hoy por hoy es la comida de pescado, el pescado ya es comida de los ricos, ¿no? Ya no se puede alcanzar. Un carachi vale, creo, 3 pesos. Dos por 10 pesos, ¿no es verdad? Entonces antes, pues, era 1 peso, digamos, para entonces costaría, no sé cuánto sería en Bolivia. Nos daba así un montón de carachis, pero unos carachis más o menos que valían. En bañadores así se compraba, o sea que 20 centímetros, ¿no? O sea que carachi era, pues, no, había, pues, pejerrey, más antes había, es que se llamaba eso, pescados había. Venía, pues, como el barco en su auge estaba, pues, casi en ese. Claro. Y venían, pues, truchas así. Esos los marineros. Ukhamarusa Guaqui markaxa uñjatarakiwa ferrocarril nayra saririnaka. Kunanakatixa qillqantataki, historias qillqawinakanxa 1900 maranwa, José Manuel Pando irpirixa ferrocarril thakhi lurt'ayañatakixa amtawayarakitapaxa. Uka pachanakanxa gobierno Perú markata, ukhamaraki Chile markatsa amtawayapxarakitaynawa comercio qhatunaka, kawknirinakati mantki aka La Paz markata, ukhamaraki Oruro markatsa control ukanakaw lurasiña sasaw jupanakaxa lup'ipxiritayna. Aka jaya maranaka paskipanxa, jichhürunakanxa aka ferrocarril khaysa Guaqui markanxa ukharu sayt'atakixiwa, mä monumento ukhamaru uñjata. Puerto de Guaqui, jayukaruwa puriniwayxtan. Uñjasktanwa ferrocarril, nayrja pachanakaxa ferrocarril, ukakiwa sarnaqäna, janiwa autosa, jichjamaxa utjkänti sasawa. Jilat kullakanakaxa, ancha, ukaratuwa aruskipt'aniwaytan mayni jilapix jupaxa qhanañcht'awayaraki. Ukhamasti aruskipt'anikipiniñäni mayni kullakanakampi. Kamst'apxistanis jupanakaxa uksa tuqitxa, kunatsa akhana, akaxa ukhama laqaycht'atap wal imatapacha taqi ukanakatsa. Aruskipt'aniñäni kamsistanisa, jaksiri aka pachpa markan kullakanakampi. Buen día, ¿cómo está, hermana? ¿Cómo está? ¿Cómo está, hermanita? Aka ferrocarril wali uñjt'ata Puerto de Guaqui uka markaxa, ukat alawt'atarakiwa. Kunatsa akhama imatapach, sayt'atapach aka ferrocarril. Kunatsa uka sayt'atax uka nayra, el Goni aljaswayxix yaqha paisaru, peruanoru, chileru ukatay. Ukax sayt'awayxix aka markax wali vacío utjawayxix. Jani utjit kunasa. Aljantawayxix ukat, nayrja gobiernonakaya. Nayran gobiernonaka Goni aljantawayxix. Aka ferrocarril. Ukachaxa, jumanaka pachpa markanxa jichhax aka ruwint'asxapta ukat laqaycht'atawiskiti. Laqaychkataskiw. Ninanakax dejasiñ munapkti, porque aka markan ukax funcionaway, Guaqui markan. Sutixan Cecilia. Cecilia. Inta Chuy. Inta Chuy. Inta Chuy. Waliki, kullaka Cecilia. Sí, pues. Jikisiñkamay. Ya, waliki. Ukhamat uñjt'ataski, jupanakas qhanañcht'apxarakiw aka pachpa markan, jakasirinakax sapxiwa. Canal 41 Abya Yala Televisión. Jay ukhama tuqinakan uñjt'ataski, kullakaxa, kullaka Cecilia, jupax sawayarakistuwa, nayrjawa, nayrja gobiernos neoliberales, jupanakaw aljantawayapxi, aka ferrocarril ukax empresapachan, jay ukat aljantataxi, ukat nanakax akch'itak sakaru qhipart'asiwayxapxtuwa, nanakanchixay akat jay sartawaychi ferrocarrilas, nayrjaniw utjkänti autosa, sasaw jupanakaxa qhanañcht'awayapxaraki. Ukhamata, juk'ampi uñjakipuniñäni, aka Guaqui, Puerto de Guaqui markana. ¿Cómo está, señor? Anchhitaxa nayaxa musparat, muspart. Niwa aka markaru purinirïkti, ukhamarusa wali muspkayawa, qutnama sarant'askaraktan, aka puerto tuqit janiwa jilpacha yatkaraktanti, yaqhipanakaxa khitinakatix aknamanak jakasixa, jupanakax yatipxipï ukat. Khitinakatix khayanamanaka, khaya, khaysa provincianakan jakastan, janiw yatitäkiti. Aka puertorux kunanakas apantanïtapach, kunanakampisa purt'anipxirïpacha, masi markachirinakas ukanakas janiw yatitäkanti. Jichhaw anchhit yatxatt'askarakta, juk'ampisa yatxatt'atäskarakiniwa, khiti. Nayrjapachaxa wali sumaw jakasirïpachan. Jichhürunakanxa autompikiw taqi kunasa. Nayrjapachaxa akax barco, si uka jach'a barconakawa aksaruxa purintanirïtapa ukatsti. Turkakisipxiri, turkakipt'asipxirïtapaw jupanak markachir masinakaxa. Janiw qullqixa nayrja utjkänti, jichha aka qhipa maranakanxa, kasañari capitalismo, aka lup'iwinakampiwa qullqix mantaniwayxaraki. Nayrjax turkakiña, turkasiñkiña utjänsawa, akaxa awicha achachilanakasa parlasipxarakiri. Ukhamawa sumaskina jakatapachanxa, jichhanakaka, jichhürunakanxa wawanakaptan, jichhaniw suma yatitäxataki. Ukatawa wali aski yatiyaña markachirinakaru, kunjamataynasa aka pachpa markan jakasiñas ukatxa. Ukhamaw uñjt'ataski aka Puerto de Guaqui, Puerto de Guaqui uksa tuqinxa. Pero es bueno que vengan a conocer lo que es nuestro, un patrimonio, lo que es el lago Titicaca. Que vengan a conocer, también tenemos el museo allá al fondo, del Museo de Trenes, y también tenemos nuestra embarcación que es insignia de la Armada Boliviana, lo que es Naptur. También pueden venir, están todos cordialmente invitados a poder visitar lo que es la población de Guaqui. Munata jilat kullakanak, ukhamaw purt'aniwaytan Puerto de Guaqui chiqaru, muspkaya chiqanaka. Aka puerto tuqisa museos uñjt'ataraki, yamakisa buque jach'a uknamas pasawayaraktanwa, qutnamas sarantawayaraktanwa, aka barco tuqnamasa ukhamaw uñjt'asiwayi. Ukhamatwa Abya Yala wakicht'äwisampi, jikist'añäni wakicht'äwisampi sapa markanakaru purt'ataskarakini jutirinakasa. Ukhamasti jilata, kullakanaka, yuspagart'atäpxtawa, chikacht'asiwayapxatamata, ukhama jiwasanakampi purt'awayapxatamata, uñt'anirisa aka wakicht'äwisti. Ukhamasti, yuspagart'awayarakiñäni Armada Boliviana, jupanakaxa jist'arit'awayistu, uka pachparaki markachirinakarusa aka markaruxa, jupanakaxa jallallt'awayarakistu, taqiniru yuspagart'añäni, jumarus ukhamaraki uñt'anitamata aka wakicht'äwi. Ukhamasti, nayan sutixaxa Sonia Quispe, ukhamaraki cámaras tuqinxa Williams Waywa jilatawa chikancht'asiwayaraki. Jallallakïpanay taqinitakisa, jutirkamaya.